Ò grzéchù bùchë. Jednégò razu w machtny pòmòrsczi rózdze, jaczi gniôzdo bëło w Rusocënie, ùrodzëło sã nadzwëkòwò snôżé dzéwczã. Wszëtcë bëlë nią òczarzony. Pilowelë, żebë nick ji nie felowało. Spełniwelë wszëtczé ji zachcenia, nôwôrtné jinaczi. Nawetka ji starszi bracyna Jón nie béł w sztãdze ji niczegò òdmówic. Czej leno wezdrzała swòjima cëdownyma òczoma, czedë ùsmiéchnãła sã swòjim niebiańsczim ùsmiéwkã, jegò serce zarô robiło sã mitczé. A ji prosbë, zachcenia i żądania, nawet te nôbarżi nierozëmné, zdôwałë sã tej bëc leno niedowinną zabawą. Rosła tej piãknotka z Rusocëna, a wespół z nią ji bùcha, wëniosłosc, napapùżenié i pańskòsc. Nie wiedzała, co to je zrozmienié wedle jinëch, nie wiedzała, co to cerplëwòta, nie znała wespółczëcô. Tak samò snôżô jak bùsznô, gòdzënama sedzała kòl zdrzadła. Przezérała sã swòjémù òdbicu. Pòdzywiała służczi, chtërne szczotkòwałë i ùkłôdałë ji pëszné kãdzorë, jaczé zapinałë pòdług mòdnëch zwëków, zdobiącë je wôrtnyma szpicama. Òblôkałë na niã sëkniã z jedwôbnégò brokatu, przëstrojoną klinotama. Zdrzała na se z bùchą, a ji serce bëło corôz barżi zuchterné. Jednégò dnia wespół ze swòją służbą rëgnãła do Kôłcheczowi kaplëcë, dze wisôł òbrôz Matczi Bòsczi. Zażądała, żebë ji służebnô rzekła, że òna, bògatô szlachcónka, je barżi pësznô jak wizerënk Nôswiãtszi Marii Pannë. Służka baro sã bòjała swòji wastny, ale wiara dała ji mòc. Z bólã serca i ùrzasã pòwiedzała ji wprzék. Czedë rusocyńskô piãknotka to czëła, pònëkała do swòjich jizbów i kôzała òblec na se nôbarżi widzałé ruchna wëszëwóné złotã. Wrócëła do kaplëcë, żebë jesz rôz przërównac sã do Nôswiãtszi Pannë. Czedë ùrzasłô służebnô zôs ji przékòwała, rozgòrzoné dzéwczã z Rusocëna pònëkało do jizbów, żebë wëstrojic sã w bògatą biżuteriã. A czej trzecy rôz służka rzekła, że Matka Bòskô je piãkniészô, òszalałô szlachcónka wëparzëła z kaplëcë, przeklinającë i rągającë Bòżą Matkã. Za to pòrwôł jã diôbéł. Òstôł pò ni leno satinowi bùcëk, nalazłi przez pastérza na smùgù midzë dwùma kartësczima jezorama. Czedë wiadła ò tim sã rozeszłë, bracyna zarozëmiałégò dzéwczãca, Jón z Rusocëna, chcącë przebłagac Matkã Bòską, w môlu nalezeniô bùcëka ùdbôł so pòstawic klôsztór pòd ji wezwanim.